ए दादा, 30 रुपया को तेल लाखी दे रे मारे मोटरसाइकिल पे। ओ बा, थाए तेल को भाव मालूम है? 30 रुपया को तेल नी आवा लाग्यो अबे। का रे दादा, लुटवा बल्ले बैठो को तू? 30 रुपया को तेल तो मूं कई वरा ती लखई री मूं ने। तू कुण है यो केवा वालो 30 को तेल नी आवे? रेवा दे, हाल तो अबे लखायो तो मने महीना खा पेला। ओ बा, 30 को तेल तो खाली हुंगवा ने मले। लो, अणी पेट्रोल को नोजल हुंगी लो खाली। गाड़ी वाड़ी में नी पड़ा करे 30 रुपया को तेल। का रे तेल वाला, अणा बोरा मने समझी ने कई की रो का तू, 30 को तेल हुंगवा ने मले। रेवा दे तू, 30 रुपया मने कई वरा ती तेल लखई रा, मने कई वरा ती मारे पीरे जाई ने अई रा मी, या 15 किलोमीटर दूर पे तो है मारो पीर। हैं? ने कई की रो तू का रे, यो नयो पेट्रोल में थूली ने बैठो छो कई? ओ जीजी, पेला नी मशीन में मीटर देखी लो, कई भाव है तेल को, 112 रुपया लीटर। कई आगा 30 रुपया को? 30 रुपया को बंद कर दियो मने आजकल। 50 रुपया ती कम को तेल नी भरी रिया मी गाड़िया में। थाने पेला भरी रिया था, पीरे ग्या होगा, बलती 15 पे रो ने, बलती 50 किलोमीटर रो। तेल 50 ती कम को नी लाखूं हूं। ने मारे ऊपर कंगी टेरी का मत बोदी कटे। मारे घर को कोनी कटे तेल। ए मारे मुंडो मत खोला। एक महीना पेले थारे यां 30 रुपया को तेल लखाया तो, तो मारे पीरे नी पोंचा ने, गाड़ी हाथा में ली ने गया था मी। मी तो केवा नी आवा, मी तो बोरा लोग है, तो मी केवा नी आवा को मतलब के तू मतलब तेल देनो बंद कर देगा मारे? 30 रुपया को तेल लाख, तू के लाखेगा? थारे सेठ भी लाखणो पड़ा 30 को तेल, लाख। ओ पामणा, अणी पेट्रोल पंप पे नया देखाई रिया तीमो। कायो, कई वरा ती मारो नाम साले यां, 30 रुपया ती ज्यादा मने कदी तेल नी लखा मारी जिंदगी में। ने कई तीमो ना कर रिया, पक्को बंद तो करा के मूं यां को। हर दो तीन महीना में पांच सात बार आई जाऊं मूं। ने 30 ती ज्यादा तेल नी लखाऊं मूं। ने तीमो मना कर रिया को। हैं? ओ बा ने मां, हुन लो ती। मूं तो यां काम करूं, मारो पंप कोनी कटे यो। ने मारे सेठ के घरे ती कूड़ो कोनी कटे तेल को। वणके तो लई के वो तो हुई, दूसरी जगा ती मंगाई रो है टैंकरा की टैंकरा। ने थी लोग मानो कोनी अबे। वणी पुराना जमाना में बेठा अबे तक। 50 ती कम को तेल नी कुड़वा, ने थाके नी मानो, तो 2 किलोमीटर पे एक और पंप है, वां भर लियो 30 को, जाओ। का रे दादा, मारे पीरे को किरायो 5 रुपया का रे, 5 रुपया आवा का ने 5 रुपया जावा का, 10 रुपया में आई जाई सके, तो ही मी 30 को कुड़ई रा। तू घणी अंधेरी मसेरी किन तरे करे? भगवान ती डरपो, डरपो, मत ठगो। 30 रुपया तेल लाखी दो। फोन पे पूछा देखो मो। हाँ, घंटी दे देखो। हाँ दादा। हेलो, दादा बोल रहे हो ये? का दादा, तेल को भाव कई अपने वहाँ? हैं? 160 रुपया लीटर। कई की री तू? अरे दादा, मूं सोयाबीन की तेल की नी की री, पेट्रोल की की री। 100 रुपया लीटर। कदी भरा तने? 15-20 दन वया। चल ठीक है। ओ जीजी, तेल का भाव रोज दन रात बदले। ती 15-20 दन की बात मत करो। 15-20 दन पेला और भाव था ने, 15-20 दन आवारा में और भाव रेगा। दादो ने दादी कई सालेगा यां। भराणो वे तो यो 112 रुपया को भाव है, नी तो जाओ आगे। ए भले 112 के भाव में भर दे, पर 30 को तो भर के। थू कुण मना करा वारो? एक बूट खोल ने मेल दूं तेरे माथा में। 30 को भर दे। ओ बा मां, पेली बात तो थाए यां फोन पे बात करे के नी क्यों है पंप पे? पंप पे बात नी करी सके कोई भी। फोन में तरंगा खड़े वणती ने पेट्रोल में वादी लगी सके। पेली बात तो मूं थाके खिलाफ रिपोर्ट करी सकूं। ने तो और मार ती तीन पांच कर रिया थी। थाको तेल मूं भरूं कोनी, मर जाऊं तो थाके 30 तो ठीक पर 100 रुपया को भी तेल नी भरूंगा। अबे तो थाके मन पड़े वां तेल भराओ। मारे आगे मत आओ थी। अरे दादा, थी तो हमनो मानी गया। तेल भर दो यार, 30 को भर दो दादा यार। अरे मां पे पया कोनी यार। राम धरम थी, मूं बिंडल जाए 20 रुपया को, 50 को नोट तो मारे पा, अब 30 ही जन से यार, भर दो यार। एला कर ध्यान राखूं, मैं 50 थी कम कदी नी भरूंगा। दादा, राखी आई री है, थाए थाका बेन का होगन। थाके मारे री की बेन वेगा। अरे मैं पीरे जई री मूं, एक महीना पेला मारे जीसा को त्योहार है। थाए मारा होगन, थाकी बेन का होगन, थाए तेल भरनो पड़ेगा नी कंट का। ओ बा मां, जेब में पया नी होवे तो गाड़िया घर थी नी कानी जावे। तो कोनी, गाड़िया लाग आई तो, ने लोगा ए बतावे मारे पास गाड़ी है। भले जेब में 50 रुपया मत हो। हैं, देखो तो, ने 20 रुपया बंडल पेले ले गयो था ने तेल भराते पेला। थोड़ो बहुत तो होसो, बीड़िया थी बा, थारो कालजो बल जाएगा। दादा, ये तो नारियल का पे 20 रुपया तो। 20 रुपया तो उधार कर ले, था जिया जी थी मूं देवाड़ दूं हांस का। हांस पड़े वापस आवा नी, देवाड़ दूं दादा, भर दे यार 50 रुपया को। ओ बा मां, कुण जीजी ने कुण जिया जी? मूं दन में 5660 लोग देखूं यां। अतरी राखिया बंधावा लाग्यो ने मूं, तो मारा भाई ढेर हो जाए राखिया को। थी तो पया दो ने तेल भराओ ने आगे बढ़ो। 30 को तेल बंद कर दियो माने अबे। सालो आगे सालो। का दादा, कशा काम रो थी? ओ माँ, तेल को भाव ज्यादा है तो ज्यादा रिश्तेदारी मत करो थी। मोर लोगा के भी तेल भरनो है। थी आगे सालो बा यार। ओ माँ, सालो सालो निकलो आगे। का रे कई समस्या है रे, आधा घंटा ती झगड़ा करियो तू। तेल का नी भरियो का रे अणा के? अरे सेठ बा, अणा पे 30 रुपया है ने, 30 को तेल आपा ने बंद कर दियो भरनो आजकल। पण अणा पे पया कोनी आगे, तो मने कीजो मु तेल नी भरूं। पर ये तो मानी नी मारी बात। अरे गांव का लोग है रे, सच्चा सीधा साधा लोग है, गरीब लोग है, पया कोनी अणा पा। भर दे, मजबूरी है कदी तो। भर दे, भर दे अणा दोई के। बा, थाकी ईमानदारी थी, 2-4 दिन पया दी जाजो, है नी? भर दे, भर दे। अरे बाबूजी, आपका पया मैं आज हांच का दी जाऊंगा। आज माके पास 20 रुपया कम है, आप 50 को भर दो, मैं दी जाऊंगा। हाँ बाबूजी, राम धर्म थी बिल्कुल आपका पया नी रखा। चलो ठीक है। ओ दादा, भर नी अबे, था सेठ ने भी हाँ कर लिया अब तो। सा ती ज्यादा केटली गरम है आली, देख तो, भर तो। ओ माँ, कई क्यो थाने? सा ती ज्यादा केटली गरम है, इनको मतलब कई वे मालूम ना है? कि मतलब मु तेल जान कर ने नी भरियो तो, ने मारे सेठ की तो भर दो। ओ माँ, मु तो यहाँ काम करूँ, मु थाके तेल ही तू भरा तो मैं तनखा कट जाया। थोड़ा हमजो, जो मन में आया क्या मत करो थी। अरे पामणा, अण पे ध्यान मत दो यार, आप तो भर दो तेल यार, है नी? मैं वापस कर दांगा ने। अरे जनी की बात पे ध्यान मत दो मारे यार। ठीक है भाई।